Bann kamarad, bonswar. Mo atann 2 minit, mo tcheke ki bann dimoun pe trouv video la avan mo koumans koze. Ce soir, la vidéo sera une interpellation à Nando Bodha. Kelke kestion ki mo espere li pou reponn. Parski zordi, li finn fer enn intervansion sur le plateau d'Annabelle, de Radio One. A Vacoas, nou pa kone si zot finn trouv so ladres. E mo ti anvi koz lor la zordi. Mo pou koz zis desi, me an mazer parti, mo pou poz bann kestion a Nando Bodha. Donk, bann ki konn li, rann enn servis, tag li dan video la, share sa ar li, share sa ek bann dimoun ki dan so parti. Mo anvi li vinn reponn sa bann kestion la. Alor, ena deza 23 personn online. 29. Mo pe atann ankor kelke segond pou mo koumans poz bann kestion la. Koumsa, mo pa bizin repet mwa plizier fwa kan plizier lezot dimoun vinn join in. Alor, 33 kestion. Donk, si zot pe join video la, apre, mo espere zot kapav vinn rekoumans get li depi koumansman. Donk, zordi, sa ki finn arive, dan lemision tre interesan d'Annabelle sur Radio One, ki finn pase a Vacoas, nou trouve ki Misie Manhattan finn revandik sertenn kiksoz par rapor a Metro Express dan Vacoas, par rapor o Urban Terminal. E Nando Bodha, ki finn atann pasiaman so tour, finn vini apre, non, pa si pasiaman ke sa, parski li finn fer konpran ki li pe bizin ale boner. Donk, bann la inn koup laparol o mer a se moman la, e inn donn laparol a Misie Bodha, ki finn vinn koze zis kelke segond. Tousala pou vinn dir a Misie Babli ki li pe revandik piti ki pa pou li, parski se li, Nando Bodha, ki pe revandik lapaternite di proze Metro Express. Li dir sa avek enn sertenn fierte, ke se gras a li ki sa metro la pe vinn partou dan Moris e tou. Lafason dont li dir li, hein, li ase fier de sa. Me mwa, bann kestion ki mo ti ena pou poze se swar a Nando Bodha, se, est-ce que vous revendiquez aussi la paternité de tous les problèmes liés avec ce Metro Express la, à Beau Bassin Rose Hill et bientôt à Quatre Bornes, déjà à Quatre Bornes. Parski, deza, avan nou vinn bann problem de trafik, eski ou revandik lapaternite de sa masak ki finn fer a Vandermeersch avek sa bann pie la? Eski ou revandik sa paternite la? Parski tou sa bann pie la, mo bien regret zot zordi, mwa, hein. Mo ti tousel laba pe kriye, pe lev ek sa bann SMF ki ti pe koup sa bann pie la. Ou vinn detrir enn bote ki finn ena, enn bote inik ki ti ena dan Beau Bassin Rose Hill. Eski Misie Bodha ou revandik lapaternite de sa masak ki finn kree dan Beau Bassin, ki finn fer dan Beau Bassin Rose Hill la? Aster nou vinn lor trafik. Ou kone ki depi metro, ena bann dimoun, sa depan kot zot sorti, ki pran plis ki 40 minit anplis aster akoz trafik bloke dan Vandermeersch lematin pou zot al travay. Plis ki 40 minit anplis. Tanto osi zot bloke. Eski ou revandik lapaternite de sa problem de trafik ke le metro pe kree la? E zordi, avek bann rout komik ki zot finn fer dan Quatre Bornes, mo pe trouve ki, selon bann post lor Facebook, si enn loto tom anpann laba, swa enn bis, anbilans pa pou kapav pase. Alor, Misie Bodha, eski ou revandik lapaternite de sa osi? Devantiel problem a lasante de bann dimoun ki koze par anbilans ki pa pe kapav pase akoz de ou Metro Express? Eski ou revandik osi lapaternite de bann problem dinondasion ki finn kree avek sa betonaz la dan Beau Bassin Rose Hill, Quatre Bornes, etsetera? Parski, fo pa se lere, hein, nou gagn pli boukou inondasion aster kan ena lapli. Partou ena inondasion, inn betone partou. Eski se pa lie avek le Metro Express sa? Si mo pa tronpe, kikenn inn dir resaman la, kikenn dan le gouvernman finn dir resaman ke se lie avek bann travo de betonaz. Alor, eski Misie Bodha, kan ou pe vinn lor plato Radio One ozordi, e ou finn revandik lapaternite du Metro Express, eski ou pe revandik lapaternite de tou sa bann problem la ki lie avek le Metro Express osi? Ou finn sorti dan le gouvernman, ou finn vini, me ziska ler, apar de tou sa bann zistwar Metro Express la, mo pa'nn trouv ou inn donn nou okenn inside information dan sa gouvernman la ki finn pase. Par exanp, Agalega, ou ti dan gouvernman la kan zot finn diskit Agalega. Ti koz lor la, ou'nn vinn divilge kik zafer, ou'nn vinn inform lepep bann zafer ki nou pa ti kone, ki bann zafer anplis ki ou finn dir nou? Hein? Ki bann zafer anplis ki ou finn dir nou? Ki plis, ou'nn desann, ou'nn kit gouvernman la, ou'nn sorti? Me ki plis ou finn amene apre? Reponn lor tou sa bann pwin la, silvouple. Ou pa kapav vini, zordi ou revandik enn proze ki finn koz boukou de domaz. E domaz la pa ankor fini, hein, parski sa Metro Express la, eski li rantab? Eski li rantab zordi? Eski, konbien fwa pe inzekte kas ladan la? Si mo pa tronpe, a de repriz finn bizin inzekte par milion dan sa proze la. Aster pe bizin extend proze la a Ebène, inzekte ankor par miliar dan Metro Express pou extend le proze de Rose Hill a Ebène, kifer? Parski li pa rantab aktielman la. Kas ki pe cost to operate over long time e pou repay sa det la, be, li pa parey kouma kantite kas ki pe rantre. Eski ou pe revandik osi tou sa bann problem lie a la rantabilite di metro la osi? Eski ou pe revandik sa osi, ou ki lakoz de sa? Apre, ou pe vinn prezant ou kouma lespwar. Donk, mo poz ou lakestion, Misie Bodha, vinn reponn. Pa fer kouma sa bann politisien, kouma dir ki res lor so piedestal, ki pa pou vinn reponn lepep la. Parski lepep, sa bann kestion la, lepep anvi ou reponn lor la. Lepep anvi poz ou bann kestion parski ou ti dan gouvernman sa moman la. Sa moman ki tou sa ti pe arive la. Ou kouma ou vinn dir zordi, ou vinn revandik lapaternite sa zafer la, vinn explik nou aster, vinn donn nou repons. Vinn reponn a tou sa bann izaze de larout ki pe perdi 40 minit gramatin la, par ou fot, parski se ou proze, se ou ki pe revandik paternite sa proze la. Ale, Misie Bodha, vinn reponn. Rann mwa enn servis, tou bann dimoun ki pe ekout mwa. Tag Misie Bodha dan sa bann video la, share sa ar li. Share sa partou dan bann group. Parski mo anvi ki misie la vinn address tou sa bann points la. Li pa kapav ki la li pe vinn reprezant li ankor, li kit gouvernman la, e selman li pa pe reponn lor bann zafer ki li deza finn fer. Selman li pe claim the progress, lapaternite di progre, omwin related ek sa metro la. Me pou mwa, se metro la, se pa enn progre. Se enn step backward kan mo pe kit mo lakaz, petet pa mwa, me plizier zot personn ki pe kit zot lakaz, ki pe bizin kit zot lakaz 40 minit avan zordi, akoz de laprezans di metro. Ou trouv sa progre, ou? Kan dimoun la pe rant so lakaz pli tar, akoz anbouteyaz lie o metro. Tou sa bann larout ki'nn ferme la, dan Rozil, tou bann ki'nn vinn no left turn kot nou pa kapav rant kot nou, kot nou bizin fer enn gro detour pou nou rant dan nou lakaz. Ou revandik lapaternite de sa bann problem la osi? Donk, tou sa la, se bann kestion lezitim. E ankor, mo revinn sir Agalega, kifer zame ou pa finn donn nou bann detay de sa deal ki finn ena ant Moris avek Lenn lor Agalega. Si mo pa tronpe, zot finn dir at some point dan Lasanble ki li enn confidential deal. Ki manier Moris, ki pe roule taxpayers' money, bann la pe kapav fer kiksoz ki noumem nou pa gagn drwa ki pe fer, kone ki pe fer ar sa? Si Pravind Jugnauth ti enn bon negosiater, which he obviously is not. Si li ti enn bon negosiater, li finn permet Lenn vinn kree bann infrastriktir ki zot pou servi kan zot al laba, kan zot al lor Agalega. Me zot pa panse Lenn ti bizin pey nou enn rant pou sa? Zot pa panse ki Lenn ti bizin pey nou an miliar de dolar, pa an miliar de roupi, an miliar de dolar, pou ki nou permet li fer sa bann infrastriktir la lor nou ti zil, pou nou permet li servi sa, pou nou permet li ena enn prezans konsiderab dan Losean Indien. Zot pa panse ki nou ti bizin gagn enn gro rent avek Lenn, enn rent an miliar de dolar, ki sa ti pou ed nou rezoud tou bann problem ki nou ti pou ena de currency a Moris, de povrete. Sa pa ti sipoze pe ogmant lakalite de lavi de sak Morisien. Sa pa ti sipoze subsidize bann good. Sa pa ti sipoze diminie kou linportasion. Ou subsidize kou linportasion pou ki le sitwayin li pe pey mwin ser. Ki Morisien la pe gagne avek sa deal sekre ki Pravind Jugnauth inn fer avek Lenn par rapor a Agalega la? Qu'est-ce que le Morisien pe gagne dedan? Nou pe res koz gro boukou par rapor avek Diego Garcia, ki Langleter pe pey, sorry, ke Lamerik pe pey gro kas Langleter pou ki zot servi Diego Garcia kouma zot lil, kouma zot baz. Alor ke ti bizin pey sa ar nou. Se nou ki ti bizin benefit from that use of Diego Garcia. Parski nou teritwar sa, sipozeman. Akoz sa, nou pe al lager. Donk, nou pe al lager avek Diego Garcia. Non, nou pe al lager avek Langleter pou ki retourn nou Diego Garcia, pou ki nou kapav gagn kas lor la. Selman de lot kote, nou pe donn Lenn Agalega, e nou pa pe gagn nanye lor la. Nou pe gagn pre ki nou bizin rande par rapor o Metro Express. Lekel pre ki nou pe gagne? Se nou pe anplway bann travayer Indien mem, ki, donk kas la pe retourn Lenn sa. Donk, ki kalite inbesil finn ena pou fer enn deal kot Morisien pa pe gagn nanye, e lor la pe kasiet Morisien ki sa deal la ete? Alor, Misie Bodha, ou ti dan le gouvernman sa lepok la. Mwa, mo challenge ou vinn reponn sa bann kestion la. Se bann kestion ase sinp, ase direk, e mo panse ou pa gagn drwa pretann a kwa ke se swa dot par rapor o Morisien si ou pa vinn eklersir bann zafer. What's the point ki ou'nn kit gouvernman la, ou'nn vini, me ou pa pe donn sa bann lexplikasion la? What is the point? Alor, vwala, mo pou aret la mem pou seswar. Mo short and concise, I hope. Mo'nn sey pa repet bann zafer plizier fwa. Me mo pou demann bann kamarad ki get sa video la, rann enn servis, partaz sa dan bann group, partaz sa, tag Misie Bodha ladan, plizier tag, ziskaski li get video la. E si mo pa'nn trouv so repons, rann enn servis, tag mwa dan bann repons la osi. Mersi e bonn sware a zot tou. Bye bye.